Oi, dekah den ko lae. Aku kal meridi den. Ko lako meridi bang ko? Lako meridi bang ko? Ha? Pema le da, mati meridi ko, nahan siap aku le. Pe aku siap, ade ko meridi, ade, ade pelot ngo. Ko da mang da, ade ko meridi. Ente, aku meridi aku le. Ya, mengkade ko ikut? Ade ko, ade pelot ngo. Cepet ngo. Tua, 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 tua. Ade ku lot lae ade. Sumur ade. Lot mang, lot mang ande ade. Ade lot lae ade, Tua. Lagu toko le ade lae. Ise ko? Ngkai ko onden? Tua. En ise kalak nen? Ngkai ko onden? Aku suruh Tua. Balik ko, laus, laus, laus. Laus ko, laus, laus, laus. Laus, laus. Laus ko, cepet, cepet. Laus ko, cepet. Aku suruh Tua aku nen. Laus ko. Tuhu, Tua, suruh ko ian den. Laus ko, laus, laus. Laus ko, pe mo kuat lebih paham, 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 dah. Tas, tasmu kuat. Tua, tuhu Tua, aku kune aku, Tua? Kai ko, kai megang aku ne tading. Masa ia bagi wangku no, usir na aku. Ora aku sanggup bagi nen, Tua. Pati keno aku tahan pada no aku. Wih, gele ia den, enggo dah ngeput na ba tas-tasku. Kune, Tua? Laus kune dah, laus, laus, laus. Laus ko nden ai, laus, laus, cepet lako, ulang ko nden, ulang ko nden, ulang, laus, laus. Tok, tok, tok. Pema le. Ko tua kon ko. Ia oda pas den, laus ko, laus. Pema le, pema le, pema le. Ia pas denen. Kona oda pas, Tua, bagi kentui. Kona habis laus lako, ulang ne konda, laus ko. Ulang ne konda. Kona, buat tasmu, balik ko mi adena. Buat tasmu, mbah mi bagas, mbah mi bagas. Aku oda telap ne ian den, Tua. Ko habis lalu asal ko. Aku kan ora sanggup membawa ko nen. Beli mbah masukken tasmi, masukken tasmi. Kune dah, Tua? Kade no? Laus ko, laus, mati ko sekel nen. Laus ko terus, laus ko, laus, laus. Tuhu, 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 laus ko nden ai. Tuhu ko, Tua, tuhu. Laus aku, Tua. Laus ko. Tuhu, lako. Inget Tua dah, ora kusekel muncak tahapu men, buat le tasku. Lako mo toh. Ulang ne ko bagi ia dah. Ulang ikut ko gaya-gaya ne. Ia lakah keleng. Oh, dah Tua. Mantap. Nah, en kepeng, ta sekel jajan ko gamu. Laus kona adem nokoh jajan, nokoh minum-minuman. Muas-muas kona minum le sirup na lendi. Minum-minum ko ndi dah. Lako toh, toh, toh. Hei, bocah tengik. Kade? Kona, aku melehe, kira ko ukat kenakan ko. Pangan tanoh i. Enggo besuh. Ha? Kade nimu? Masa suruh ko aku pangan tanoh? Kune dah konen? Aku kan oda pas begini. Kailah, Tua, olok-olokku dei. Okelah, oke, oke. Ndera ku. Bagi kan mantap. Nina bobo, nina bobo. Tapi oda tuan kagak begaya mi dah. Kaso kalau ande nusuk-nusuk ko. Kade nimu, kade? Mate ko kubain, Tua, dah. Oh, aku masih bisa. Kona aku ida usuk, ade, ade, ade. Aku langsung ade, ade, kune dah. Hei, hei. Hei, aku sekel micing en. Masa ian ko terus sendi? Hei. Mengkade keng ora? En, aku sekel micing, masa nesaken kan, dai, dai, masuk itu, Kus. Ora kena aku sekel, nggo pohot ulang kagap en. Kune dah en? Tengen le, Tua. Ora jadi begi da, aku pohot micing dah naken. Dah ko tengen le Tua i. Aku ora cocok bagi kagap, Tua, dah. Kune, Tua? Oh, ambong mo, ambong mo. Pema le dah, pema le dah, pema le sekejap. Oke, kura kulekut. Kade, Tua? Sangguli. Mike ko, mike, mike, mike. Ai, ai, ai. Tua, Tua, oda kuringan, Tua, oda kuringan, Tua. Tenteng ko buani be. Ai be, ai be. Oda, kona si main ti, kona si main ti. Lapor ke polisi, lapor ke polisi. Ai. Akut terus, akut. Mike ko, mike, mike. Kona kira si jago iti. Oh, mate ko kuenen, mate ko, cuping ko, mate ko kuenen. Ai, ai, ai. Ei, mate ko kuenen, enggo jadi, enggo jadi, enggo jadi, enggo jadi. Soalmu, Tua, pelut. Tuh, kuda. Hoi. Hoi. Nah, buat.